Qojq'oroq chi riij i tus ajl pan Poqomchi' q'orb'al. Re' taqe tus ajl pan Poqomchi' q'orb'al nq'orik chi riij taqe ajlanik reh rutusariik wach xa chi b'ih jariik. Peet. Chi peet wilik i kaq tola'j. Rukab'. Pan rukab' ch'ikaab' k'uhtanik wilik ixq'un. Roox. Ko pan roox wilik i tuut. Rukaaj. Ko pan rukaaj xkahnik i ak'un. Roo'. Wilkiin pan roo' haab' reh nim tijinik. Ruwaaq. Xrukohlaaj ruwaaq ruch'ikaab' tijinik oon cholinik i ak'un. Ruwuuq. Xelik jenaj ruwuuq kuh chi tulul. Ruwaxaaq. Ko pan ruwaxaaq wilkiin. Rub'elej. Pan rub'elej q'ab' b'eeh wilkiin. Rulaaj. Re' wili rulaaj ehtalil. Rujunlaaj. Je' wili ntz'ihb'jik i rujunlaaj. Rukab'laaj. K'ahchi' nukojom rukab'laaj chi tz'ilom. Roxlaaj. Xnutus chik i roxlaaj chi araan pan chakach. Rukajlaaj. Je' wili ntz'ihb'jik i rukajlaaj. Ruho'lajuuj. Ruho'lajuuj pech chik ruk'uliik. Ruwaqlaaj. Ko re' ruwaqlaj q'iij ruk'am chi kamanik i jaaw. Ruwuqlaaj. Je' wili ntz'ihb'jik i ruwuqlaaj. Ruwaxaqlaaj. Pan ruwaxaqlaaj b'eeh wilkiin. Rub'elejlaaj. Pan rub'elejlaaj b'eeh wilik i nupaat. Rujunwinaq. Re' taqe aj mayab' ki'ajlanik chi rujunwinaq xilak. Qatijej taq tz'ihb' eh ilhujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.